Juo, mu namma lea Ingelle ja dárogillii daddjo juo Inga Ellen Oskal Spein. Ja mun lean 77 jagi boaris. Ja mun áiggun muitalit ovtta, dat lea gal dego muitalus, muhto dat lea gal duohtavuohta, go mun ledjen de 10-jahkásaš. Ja eadni ja áhčči láviiga mannat dieđusge bohccuid lusa siidii čakčat ja mis lei na ba okta dállu das Roavvejogas dan áigge. Ja fertiiga guođđit mu goitge mánáid lusa vaikko mun in lean nu boaris. Ja mánát mu nuorabut ledje mus gal máŋga jagi, mu nuoramus lei 4-jahkásaš. Ja mun lávejin de gohkket mánáide mállása ja buot diet ordnet ja dolastit ja bassat lihtiid ja buot mii galgá báikkis ordnejuvvot. Ja dat jávkkaiga máŋga beaivvi doppe, ja leigga juo muitalan don fertet dál geahččalit pásset dieid mánáid. Ja čáhci lei galbmon, jikŋon eatnu ja mii eat beassan nuppe beallái eanu, doppe orui áhkku ja áddjá, Rávdná-áhkku ja Joret-áddjá. Mii eat sáhttán mannat jieŋa ala, dat lei helt várálaš, dan gal leimmet gullan, dohko ii oaččo mannat. Muhto go mielki nohká, mii galgat mannat Mieronis viežžat mielkki Lindan-áhkus. Ja gal dat lei oalle mátki dohko Mieronii, máŋga kilomehtera vázzit. Gal dat lávii. Ja mun lávejin fertet fihkarit, mun lávejin de jurddašit mo son mun dál galggan. De mun čanan Máreha ja Máhte-rohki, oappá, unna oappáža ja vielja nuppi mii lei unnit, seŋgii gitta. Mis lei na ba ovttalanjat hytta oainnát. Ja das dal de fertejit čohkkát buohkat. Ja stuorimus viellja Joret-rohkki galgá dola coggat ommanii ja vai ii galbmo viessu dan botta go mun vieččan mielkki Mieronis. Na dal mun manan dieđus viežžat dan mielkki, eahket dat lea vel. Ja mun manan dohko ja boađán áhku lusa, na áhkku lohká, maid dál leat vuolgán? Na mielkki viežžat, 3 lihttar spánnja gieđas. Ja áhkku lohká na, na gal mielkki gal oaččut go dal son manná bohčilit gusaid vel. Na dat manai bohčit gusaid. Ja das dal de mun vuorddán dan botta, gazzadan das lákcamielkki. Ja gal stuorra áski, stuorra dakkár muorralihtti mas lea mielki. Ja mun dat gal dan gazzen dan maid nagodan das. Ja mun, de boahtá áhkku, dat son lea ordnen dan mielkespánnja dutnje. Na, dat dáhká vuolgit ja go mun de vuolggán, mun láven lávlodit vel. Go Ipmil lea mu mielde, de mas de balan. Balan hirbmat dohko juohke dien gorgobaldonas. Dat manná go gal čuovvut láve muinna mielkespánnjain go mus lei mielki spánnjas. Gitta dohko Roavvuohppái. Ja de gal lohká, dan dievá mielde dal biigá viehkat, die go manat ja váccát fal siivvut. Na mun dat gal de viegan, doaman hirbmadit ruoktot dohko earáid lusa. Na dat gal nu čohkkájit, suihpájit doppe viesus go mun boađán. Ja mii bat dál mielkki, dál mis dat. Mun ferten čoavdit daid olbmuid luovos báttis maid čatnen seŋgii gitta. Máhte ja Máreha. Joret dat gal lea čohkká omman guoras das. Ja son lea dohko bidjan ovtta ja ovtta muora go álgá jáddat. Na dat gal lei nu čeahppi ja dat gal manai bures. Ja mii láviimet bargat ja váhnemat ledje nu, dat ledje nu oskkáldasat, dat duste min guođđit dalle nie. Go dihte dat máhttet veahá bargat ja veahá ordnet duoid dáid. Na birgejit dan botta, lávejedje jávkat máŋga beaivvi go mannet. Mun áiggun dal muitalit go mun ledjen, álgen husmorvikar. Dalle mánnáolbmuid veahkkebargi. Husmorvikar daddjojuvvui. Mun ledjen álggus vikar ovtta jagi, bargen de mánnáolbmuid luhtte. Ja mun šadden mannat juohke guvlui ja iđđes 8:s vuolgit bargui ja 4 rádjai. Mun šadden máŋgga geardde dakkár báikái vuolgit gos in beassan šat ruoktot seamma beaivvi, šadden máŋga beaivvi orrut doppe. Ja mun šadden idjadit doppe ja orrut seamma viesus go eai lean eará viesut dakko lahka, oahpes olbmot. Ja fas iđđes álgit bargat, muhto in mun die sáhte go nu, ain veahá juoidá bargat eahkedii, guhkki nu šaddá áigi. Ja mii eat ožžon dan áigge overtid gal máksojuvvot go barggaimet. Mii šattaimet beare orrut doppe. Muhto dat gal manai bures ja mánnáolbmuin dat gal lei bargu, go mii láibbuimet, mun láibon ja gorron ja biktasiid bassen ja sáhejin muoraid ja dakkár báikkis gos ii lean čáhci dain viesuin de jogas vižžen čázi, gudden ja die lei mu bargu. Na lei juohke mánnáolbmos ja máŋgga geardde dakkár beaivvis bargu juo go biktasiid galgá bassat, gal dat manná oba olu čáhci ja váskebreahta vuostá bassat biktasiid, skrubbet, dat ii lean leaika bargu. Čáhci manai olu. Ja mánnáolbmuin olu bivttas maid smávva mánáin lei. Ja galgá vel ollet biktasiid bassat ja málestit ja mánáid oaidnit ja go eadni ii lea ruovttus, gánske lea mannan dohko oažžut, viežžat unna mánáža fasttain ja áhčči lea dušše fas ja dat gal dušše fitne nugo sápmelaččat, dat gal manne fas meahccái. Mun lean dego mánáiguin dal orun dassá go boahtiba fas ruoktot. Na nie dat lávii šaddat. Mun dieđán šat, muhto lávii, muhto muitte buot áigge, muhto oba leige, muhto leige dainna lágiin ahte go mun de manan fas nuppi, go, na golbma njeallje beaivve lean doppe leamaš, de manan fas eará sadjái ja lea seamma reaisudan. De mun manan vuos ruoktot ja fas manan fas bargui. Dat lea mu bargodilli leamaš nie dan áigge. Ja muhtumin mun šattan vuolgit mearragáddái maid, go sápmelaččat johtet mearragáddái ja dohko mannet. Dalle šattan maid vuolgit dohko bargui. Ja go mannet duoddarii, dohko maid šattan vuolgit. Muhto mun jurddašin ge maŋŋel, mus gal dat lei gal oba lossa bargu, muhto gal dat manná bures. Mun jurddašin ge, ja go mun dal ledjen bargan jagi dan barggu. Go mun de álgen nu skuvlii oainnat Áltái. Husstellinje, lohken ahte álgit skuvlii. Vázzit skuvlla ovtta jahkebeale husstellinje. Na mun vázzen dan jahkebeale ja ožžon fas de barggu maŋŋá go doppe gergen. Ja dat gal lei seamma bargu fas, husmorvikárbargu. Muhto na dan bargen goit 25 jagi dan barggu. Dan in dieđe šat, muhto lean goit láven mannat. Muhtumin dat mannen vel traktoriin nai dohko bargosadjái. Ja dat lea ártet jurddašit dan áiggi birra, gal dat lei lossat bargat dal. Ja vánddardit manná máŋga beaivvi, go vánddarda ovtta beaivvi dohko, nuppi beaivvi ruoktot. Ja seamma bargu doppe mánnáolbmuid luhtte lei duddjot ja, dat lei duddjot ja muhtumin šadden vel njuorjjonáhkiid nai neaskit, dan nai maid bargen. Gal dat lea lossat leamašan gal. Ja bárket náhkiid, njuorjjonáhkiid ja sisttiid návvit ja, die lei husmorvikárabargu dal. Gitta dassá go bođii, mii oaččuimet, de mun ledjen juo bargan olu jagiid. De lohke dál don it oaččo šat bargat nie lossasiid. Dál it galgga bassat lásiid, don it galgga máhtaid guoddit, don it galgga goarrut, duddjot. Eará barggu gal oaččut viesus bargat. Na mii bat dalle lea vel mus bargun eará, jurddašin ge. Na ja, muhto dat gal lea mánáiguin, dat gal lea bargu álo. Smávva mánát olbmuin, ledje olu mánát dan áigge, nie čieža gávcci máná muhtin familjain ja. Ja oktii mun mannen mearragáddái dohko, ja dal dohko ja fatnasiin mun dohko šadden, álggus mun mannen busse mielde, mus ii lean førerkort, mannen busse mielde dohko, dohko gillái ja doppe fatnasiin rastá meara dohko nuppe beallái meara. Gal dat lei issoras mátki ja seamma láhkai go ruoktot bohten. Doppe mun gal maid bargen, dat lei juste čakčat, dat lei gárddástallan ja dat lei čázehiid goarrut ja dat lei suinniid čuohppat ja die lei mu bargu ja mánáid hoitát. Ja šaddet mannat dohko ealu lusa ja mun dal barggan das, ja go áhčči eadni leaba ruovttus, dat mannaba, dušše muitaleaba dal fertet hoitát mánáid. Soai mannaba dal gárddi lusa. Mánát orrot, váldde don vára. Na mun dat gal válden vára, jávket moadde beaivve doppe ja muhtumin dat jávket dušše beaivve guovdil ja, na nu han sápmelaččat ledje, dat čuvvo dan áigge ealu, bearaš, ja go biigá lea, mii bat dalle lea husmorvikár. Dat gal orru das mánáiguin. Na, dat lei die mu bargu, láibut ja čorget ja bassat. Diekkár barggu, duddjot ja muoraid dat nai vel čuollat muhtumin meahcis ja geasehit maid. De ledjen ge nu ovtta báikkis nu ges, lei maid meahccebáiki gos ledjen. Šadden muoraid mannat viežžat. Ja oktii ge šadden mannamin. Ja ožžon dieđu dan go galggan mannat, oho, meahccebáikái. Na gosa mun dal galggan, dat riŋgii doppe sosialkontora, lei mu šeaffa, dat riŋgii munnje. Dál galggat diehko vuolgit. Na juo, de mun logan mo ba mun dohko. Na don galggat flyain mannat. Gal Mázes goit lea fly mainna manat meahccái. Na vuoi, na mun dat gal, mii ba mus go vuolgit flyain dohko ja dohko sápmelaččaid lusa. Na mun dal bohten dohko, doppe gal lei maid hytta ja goahti ja. Na orron doppe vahku. Eamit ii lean ruovttus, áhčči lei báhcán mánáiguin, mii bahát lei man borodit. Na orron doppe ja bargen seamma barggu juohke báikkis, goađis maid bargat ja hyttas maid bargat. Dan gal máhtten mun dieid gal visot, dieid bargguid. Muhto dat husmorvikára gal lei dakkár hui dárbbašlaš bargu buot mánnáolbmuide. Dat lei bargi, dat lei dakkár. Dan dat gal measta ribadedje, muhto ii galgan gal eambbo go golbma beaivvi muhtumin bargat ovtta báikkis, muhto dat šattai muhtumin vel vahkku nai. Dat lei nu. Muhto gal manai bures, dat lea mannan bures juohke háve, muhto dušše váttis vánddardit nu guhká go mus ii lean førerkoarta. Go mun førerkoartta ožžon, de gal lei buorre. Muhto dalle gal dan háve go flyain mannen meahccái ja šattai čakča ja galmmii, mun in beassan šat ruoktot flyain. Dieđát go doppe lei báiki gos lei muhtimis maid traktor. De doalvvui mu dohko biilaluotta rádjai dohko Šuoššjávrái, dan gal juo ferten lohkat, Šuoššjávrái. Ja Šuoššjávrris lei olbmos biila ja doalvvui mu gitta Mázii. Dat manai olles beaivi dušše vánddardeapmái. Ii dat lean goit leaika. Go galgá fas nuppe beaivve bargui ollet, ihkku ollen ruoktot, iđđes fas bargui. Dat lei hui lossa dilli gal ja hui lossa bargu, mun gal juo ferten lohkat, ja hui buorre bargu daidda geaidda lei bargi, geaidda gal, geaid luhtte lei, daidda gal lei ávki dan bargis. Mu mielas goit lávii orrut, ledje goit nu buorremielalaččat dat olbmot ja nu giitevaččat go lea husmorvikára leamaš.